Oyin akpọyọn. Nigeria. Ye piẹtẹ, ye piẹtẹ. Uganda de ọgbe. Ọyẹn Uganda na ya ba wana wana. Ewa. Uganda. Uganda. Ani na Uganda. Uganda lele wiẹ su, ọ lele wiẹ su. Osifo. Muchi. Osifo. Muchi, muchi. Muchi, muchi. Osifo nọ ga. Ewo. Ugekede. I come from Uganda. Hey. Uganda kede. Vbọta vbe je ẹ? Vbọta te ma, sọkpan te wa ya gbọn ọmwẹ. Oghogho mu, wa mi kebi Uganda. Hey. Wa mi kebi Uganda. Sọkpan emwi je vbe ọ fian mwẹ yi. Ẹi na ni wa de. Ni e do miẹn. Yeah. Ne jẹ mẹ ya apply for the Fesinikẹta ticket. Yo no. Uya kevbe de. E travel mẹ kede na. Deke nọ. Koto vua kede. Koto. Ami ẹra. I kede na. Koto, koto. Eye. Ọna akpọ na lo dọna. Ẹre baba kina. Rọba ọna ya lo dọna. Ko ma sọ kpọ ẹn fo. Ise ba o. Tuẹ. Avbe ebo aro de avbe yan abilo. Abilo. Avbe ebo ẹyan. Mo ka fide iran ya. Jesus. Fide ya kọkọ ya khian. Wa lu igho vbe odọ. Iran hi kpọngbọn vbe odọ. Eri odọ je. De mu kpa nọ, mẹ ma like owẹ jọ na. Uwẹ se. De mu kpa nọ o. Iran hi kpọngbọn. Umeke vbe odọ. Iran hi kpọngbọn vbe odọ. Umeke. Oyo na rọ. Mimu. Iji. Ọna mu sẹ egbe o. Ọmọ na te trọsa na. Ẹu, ẹu. Ẹdo na te a ewu. Mata. Wa jọ mu nọ iwẹ. Ebo na te forest guard. Ọna guard mẹ. Awototo ẹre na kpa nọ. Ami ọ ido mi ẹre na. Ọkpẹ egbe. Gbegbe. Ẹhẹn. Ọ da mu egbe iran ni wẹ kẹkẹ. Ẹhẹn, erriọ dọde. Wa jọ na lẹ bọ do azẹ ye. Ẹ, wa se. Ẹ, ya jọ de azẹ ye. Ya so wa. Ka mi egbe. A mi egbe je ghe. Ẹhẹn. A wa mi egbe. No wa la e ya. Osifo. Imẹ fi ọghe dọla ni viọ rria. Ka te wọn izi ko kere nọ. Yare, yare. Sọkpan wo yi rode o, ighẹ ugbẹn gbe ẹre wa. Iwo, iran rode ya khian. Good affair. Odẹ kede. Ya rre do miẹn wẹ. Ẹhẹn, no wa. Mo tẹ, mo tẹ. Fibo. Hey! Kẹkẹ ọna ra wọ odọ. Ya igho wẹ kẹkẹ odọ. Mẹ, I so wa ẹmwẹ ọmwa ne u rre, kutu vua lẹ ni ya ma iran re. Mẹ, vbe gbele ebo. Afua, brother Musha. Mẹ nọ. Afua. Domo. Sẹgbe wa kẹ bi bọ ẹfo. What's new? Mẹ wa vbe rre, a ma deport mẹ, wa vbe rre. Erriọ wa. Obede ka hunde. Brother Musha. Ire na. Afua. Domo. Arọ. Otọ ni wo. E ya vbe ma. E ya vbe khian rrie owa. A vbe sa vbe odọ. Esa wa vọ ni gbe aga ghẹ vbe odọ. Esa mi winna gbe. Ọni vbe odọ. Ẹvbo ikpe ala. Di fẹnfẹn wan. Esa rẹ vbo. Ọmẹ kẹ gbe vbe odọ. E do wo wa. Ẹ vbe do wo wa ghe na. Ẹ baba mi je wo. Eya na dia si. Okay. Ma wo gba pa, ẹ baba ma ba me change owa. Ẹ igho nọ, ẹ igho ado. E paint ọ ma paint. Agu vun. Ma ghi. Wan se nọ paint a. Do wa na. Ewe, ewe da evo. Ọ wa rọ, ewe da. Avbe bigila vbe ya. Eya, bọ, ego nọ. Ego nọ. Baba fi ya wuriẹ. Wa wo ba ji ẹ. Ha. Ya ba wẹ ne baba yo ni change ẹre. Eh, na. Ba ti vbe. Wẹ si. Wa tọ na wẹ, baba wa ọrọ na. Wa nọ nẹ. Vbe ọmọdiọn ba. Vbe igu ọmọdiọn. Ke. What's the name wẹ? Yi, bra Musa. Ire. Ah, ne ẹmwẹ mia, iran change igho vbe rriẹ. Wọn kpẹre kẹ ne ọ ka vbe je ni. A ma mu iran rre. Wẹ to ivbe kpẹ ni vbe rrie owa sẹ. Iya. Ọ zẹ kpo mẹ ko rria. Mẹ wa ru owa, mẹ. Wa wẹ ne o do gha change so. Mẹ wa ru owa. Na gba de biẹ vba kere. Mẹ, ire. Hey. Ya ga mẹ ga pa. Lare ru owa. Ọjọ na jẹ lori ami ẹka. Brother, domu. Ẹhẹn, Ade. Domu, sir, wa rre dia. Rre dia. Domu. Ẹhẹn. Ọ fọ wa ru owa odọ na ladian na yin su lati fi dia. Ha, emi wa ru owa, emi wẹ ru owa. Wa rre dia. Domu, sir. Rre dia. Ẹhẹn. Mẹ wo na mẹ wo. Nigeria yan le fi wo rrie. Wẹ na mẹ na yi. Ọmọ te na rhie mẹ, ba ya fi change mẹ. Ẹhẹn, a mẹ fẹ wẹ na, ẹ ma lo dia. Mo gba yi lo. Mẹ Nigeria ya fi wo rrie. Ọ gẹ ya de mi, ọni, uwẹ, ẹ na fẹ wo. Igho na wẹ wẹ na. A ma ya gan. Gẹ, wẹ na so dọ. Igho na mi wo dọ. Gẹ, ayi mama, ayi mama. Wẹ ma na da ise ọfian wọ bọ. Ighi ma. Igho na ma lo. Wẹ wọ rre, ye igbẹkpo nẹ ban. A wẹ asọ. Igho na hẹn. Ẹkhin, Chelsea, Chelsea. Chelsea. Yeah. Ẹ na wọn ni, ọrọ nọ. Ẹhẹn, ẹ na wọn. Ọrọ gọnọ. Nọ rebe, ọ rebe. Akabọ. Ọ ya ni na. Awa ye khin, brother. De va gọnọ. De va. Ẹ wo na, na ye. Ẹ ba pe o, yo no lo ko. Ya mo le ya wa ji. Diọn, o. Abe ni na. Do ba ni ro. Lo wa wọn. Brother boy. Ah, change ya kan. Ẹhẹn. Awa gẹgẹ lọ wẹ a. Agẹ. Ti a e, to body agẹ, ẹ gbe ne yu, no. Ọdọ ike, ọdọ agbọdọ. Ma ne ni biẹ, igho ni ke. Ah, mi later, ọdọ asẹ ya de ni. Ẹ, wẹ sẹ ti di. Ah. Brother, je. Wẹ mi, wẹ ma wọn. Ah, mi wẹ bọ na, brother, mo ti mi wọn. Emi na sẹ na wọn na, oni fi gbe wo dọ. Oni, ẹ wa ikpolo re. Ọwa ni wa. Oni lo dagbe. Ẹhẹn, ọdọ yi ma wọn na, ẹ ti tẹ wọn ẹrẹ yọ. Ọrẹ wẹ se, ẹ ni ma yọ wọ jami, ami awọn itawe jẹ, ọna ma yọ wọ jami, ami atawe jẹ. Ẹhẹn, brother, je. Wọn a tẹsi olumọ yi, ọga ajẹri ẹ. Fi ẹ yi. Iba yin ẹri ẹ. Yo nu. Ajẹri ẹ, ajẹri ẹ, ajẹri ẹ. Ẹ gẹgẹ, after four, by five or 6 years old. Ibe ne baba ni, baba ire, makẹ arẹrẹ. Yo ni sẹ ya baba gbe kpo ni. Awe gbe bi kẹ ma mi ni. Ẹ so kpa ni ya wa. Amọ mi, ẹ ma o. Ẹ tabi yọ ọmọ jẹ ki. Ẹ ma, he respect no man. Igbagbo ne baba ire ọdọ mi wẹ change igho ne. E baba ire awọ eso ni a mu ere ye igbe. A change. E ma to bọjọ wọ pa, e wu mu mẹ gho lẹ. Wa ma ra mẹ. A change ere. Obi te a se se ọmọ, abi, ki baba, e problem, e good. Ọna ta na. Ibe ne baba re ne. Ọmọ, e pe yo. He respect no one. Mi a sọ, mi a sọ. Ẹhẹn. Musa, Musa. Wa tọ baba. Dọmọ, yi tọ fọ iwe mi. Ọfọ, ọfọ, gbogbo. Oluwe ya gbangba mẹ ko gbe. Ati ami na ko rọ, nọ de keji. Ija, a fẹ mi yo hẹ bi aburo ya. Ya ya ku ẹ na. Ya lọ na tan bẹ ki na jẹ aisi. Asa mi o wa mu awe fofo lẹnu ya ku ẹ. Ọmọ awo sala wọ. Jọ yi rọ mu ninu gẹ ya ku ẹ. Emi na gbọ lọrun. Ẹhin baba awọ ni mi. Yo gbe ahin akpa, yo gbe sagbẹ ole. Na. Saba de ba wẹ. Na tẹ mi na kede nu. Jọ a to awọn ile pe a le pe. Ya mu ẹ pa o. Wẹn iwe tiẹ. Iwe si. Ọdọ awọn ẹrẹ iwe na, ẹmi mi lo. Iwe si, sọrọ ba fian gbe. Ise. O wa mọtẹgun rẹ ja. Ọrọ wa kẹdẹ lọwọ ade mi. Ẹyin o ni. Gbogbo iwe ti mo wa si ẹrẹ na, wa mi ẹrẹ mi o ya wọ ẹ. Ise baba. Iya ndo guala ma gbọna sa gbọna pe me. Ise. Da da wa we ma gbọn. Ise baba. Baba, ima yo ni ba ibe na. Ima ni gbe wa kọ. Ma. Ima. Afia ma de ro ni. De ma wo nu we. Inya ro, eni ya na ro. Sa gbọ mo. Wa u ani we radio. Igho no re wa. Ha? Ya die. Nu ya dele mi no ya dele ne ma. Wa vie ya. Ya rhie enu a ya le emwi khama wan. Baba, ya wan yọ ba re. Eke ne ọ ya wan yọ, rhie vbọ ne u ya dẹgiẹ, gie ẹmwẹ ọvbehe. Wẹ gha khian. Baba, muche, muche. Wa tọ. Iyẹnẹ. Wa mẹ okpeni mẹ rhie owa. Wa do rhie gualọ. Ah, uyi. Baba, ọ wẹ nọ rọ. Wa sẹ odọ nẹ ya rae. Baba, bọ de kẹrriẹ kpa wa. Ku ma ju isi gbe wa, ani ma ka mẹ. Baba, emwi ma nọ gadi mẹ, u bọ ode. Baba, uwẹ nọ rọ. I na change igho nẹ. Imẹ a mu igho ne uwẹ. Mẹ wa wẹ. Owa ni mẹ a kue guọghọ, mẹ i change iguọghọ. Ẹwẹ na. Igbo wo kẹ wa, wa suffer ni ya. Ma rhie ewu. A sẹ ti bọ ba emwi eke. Otọ emwi eke. Ya wẹ baba. Mẹ awọ mọ. Ẹ bu amẹ ya wọ mọ ni mẹ biẹ. Ya egu mọ mọ diọn. Rire. Iran vbe. Okpia ohi. Epa. Dọmọ. Erha mwẹ. Osifo. Epa dọmọ. Iyo. Iji wa na vbe fi gbe rrie. Everywhere na developing. Where mu na? Ke o ga da re o, ọ vbe ru zọlọ kpa rẹ pa. Edian o. Ma wa ma. Emi ya vbe ye vbo do. Epa odọ te yọ gbe. Ọmwa ne ọ ye odọ, ọ si diọn kakọn mwẹ. Baba wa, mẹ emwa na miẹn odọ. Ọmwa ne ọ ye odọ, tian ẹkhuẹn. Keke ebe iran fi owa. Emwi ye mwẹ fian vbe na vbe do miẹn. Wẹ si. Mẹ mwẹ ebe nẹ na. Ẹmwata. Emwi sari cup paper and empty vessel paper. Ẹmwata. Emwi ya. Ukpia ukhin. Dọmọ. Gada. Epa Uganda. Uganda wa ye odọ ni. Uganda mẹ yo, Uganda. Epa na miẹn wẹ, ọ ye vbe kene ovbi mẹ vbe ye odọ, ke uwẹ vbe yo, emwi ọkpa a wa ye odọ. Aro, kene ovbi wẹ yo, avbe le kaka miẹn odọ. Avbe le kaka miẹn odọ. Itẹla wẹ ne uwa wa yọ na, vbene ọ ya, ọ ye vbe agege ne ọ vbe mu. Mẹ ọ dọ ẹgiẹ. Wẹ si. Ọ wa do ni bun na vbe ne vbe mu ọkpa nẹ. Wẹ si. Dọmọ. Uta ne irẹn jọ ẹdẹ ne imẹ miẹn, ọ jọ re kankan. Emucha vbo? Ọrhuẹ owa. Mucha! Emucha, kọ na tie Emucha mẹ. Mucha! Iya. Mucha! Sa baba. Dogo se wẹ ne mẹ wẹ o. Emucha, Mucha. Nzẹ gẹdẹ wẹ, sari kọ pepa ke expire. Osifo. Amen. Osifo no ga. Hey! Simẹ. Ọfiki Papa wẹ Thomas wa. Severe. Ọmọ gẹ, eye na gẹ. Etena wẹrẹ uwa wa yọ na, ọ wa ye mẹ. Eri ọje. Osifo. Ana de wẹ ku kẹgẹ. Ọkọ fiti wẹ. Fiti wẹ wa. Ọjẹjọ. Baba yo jẹ mẹ. Eme wa wẹ si. Dọmọ. Baba gẹ ya tama wẹ. Mẹ kere wo dọ ni. Afa no gbe wọ. Ko to bu abo dọ. Ọ ti ọmọ kékeré. Kékeré, ago. Fẹ ko wọ yi. Wẹ wẹ, ẹbu ma na. A ma na si ọni san tua agbọn. A i mẹ na ta. Baba, vbene uwẹ ye, ọ gha Uganda nọ, eti ẹgbe ne uwẹ tun. Till the morning, till the evening, till the afternoon, till the night. Ẹ koto vua kẹkẹ. Koto vua mẹ kere wo dọ baba. A ni egbe tie ọmwa gbe. Ẹn. Ẹ ya ko awọ ẹ, nọ ni ya ye. Wẹ koto vua ni kẹkẹ, ọmwa wo dọ ya. Ma kama wẹ. Ma kama wẹ. Baba ma ladian. Wa ladian. Ẹ baba. Wa de bi tuta. Ẹ o, ẹ kẹ, ya rhie ladian. Ye na. Ni a mẹ Jesu. Dọ, dọ. Osifo, baba ma de. Ma de baba. Osifo. Emwi te la wẹ ne iran wa yọ na kpa wa kakabọ wa ru ẹn. Ena gha gege wẹ na muẹn la, ọ họn vbe egbe. Wa yọ ru wa rre iro wa. Baba dọmọ. Unu ta na wẹ na ma wẹ. Ọ te wa kakabọ kuti rẹ. Sokpan ọ ta ti mwẹ gbe. Ọ ta ti wẹ? Ẹ, baba ma vberriọ. Ọni ọ ya họn wẹ one boy nọ rọ. One boy. Ẹ na, ọni ya họn. Ọ ta ti mwẹ gbe, a wa gbe bọtin nọ rọ. Isẹtin ye wẹ sutọ. Iyẹn ọ gba egbe ọban. Ẹ, ọ dee baba. Ẹ, Musa. Ẹ, ma kherhe ne u wu rre. Nọ vbe rhie odudọ le eva ni. Ẹ, ọ ta ne ima wẹ gba ta. Mẹ wa wegbe pẹnti owa na. Okay. Ẹ, mẹ ghi khẹ. Ine vbe a fi owa na ghorie. Ẹ, baba ya wẹ, ẹ i gure. I gure. Ẹ, ta mu mwẹ rre, ine passport mwẹ ya. I gure owa, i vbe wẹ ni vbe kpa. I gure mama yan gbe nọ. I gho gun mu kugbe, ọ mẹ separate gbe ẹre. Vbe ọ je na, I gia change vbe rriẹ. Igho uwa gun mu vbe odọ. Ẹ de igho uwa, wẹ vbe ne ọ je ne ọ gbọn ya rre. Ọ i rre vbe ne ọ rre ka tọn ni. Ọ do guan. Ọ ma separate gbe na, mẹ te change ẹre. Ẹ, baba ma te, baba ghi ma ye, gbẹsẹ gbẹsẹ mọ ti, ọ ke separate gbe ẹre, ke ọkpa wa gba. Baba ma ye. Wa gba ẹvbo na rre nẹ, vbe mu gha vbe mu gha wa sunu. Ere ye, ya mu ẹre dọ, ya mu ẹre dọ wa he. Ẹ, ọtuẹn wo, ọtuẹn ne okhuo. Ẹ, baba, ọ miẹn rere, iwinna fi ẹ. Wẹ ne ọ vbe rre, ne ọ vbe do ghe edian ghe. Ọna ga bọ yi. A miẹn iwinna gbe. Ọ wa miẹn iwinna? A kọn aro vbe ni, ọ ni ma gualọ. Ẹ ke dọgbe. Imẹ ye rhie ne odẹ wẹ, wẹ ọtẹn mwẹ na khuo ni khin, ya aro dọ. Ọ miẹn iwinna gbe, ikpikpu ghan la, ikpikpu ghan, ke jọmọ o, ke bọe o. Iran ma vbe ọfisa ọghẹ na. Ọ miẹn iwinna gbe. Ikpia la. Ẹ na. Ikpia la. Ne ikpia do aro vbe kene ọ ye. Ọ gu wẹ mu kọmputa odọ na mu na. Ikpia gha gbe na. Ẹ? Ikpia gha na. Ovbi mẹ igbe agia. Ẹhẹn. Ovbi mẹ ya gbe igbe agia. Awo! Baba gbe gbe yọ, mi gho. Ẹ. Ọ ma. Hmm. Wẹ ne ọ yo nọ rre. Wẹ nọ rre. Hey, babe. Mo gbẹ rre. Ọkọ náà mọta, lọ́dọ̀ wa fi hàn rẹ, wa ọta mi máa understand. Mo ti gbé o. Hey! Wọ́n ẹ bẹ́ẹ̀ ni mi bá jẹ. Ìdè kọ́kọ́ ti gbé mẹ́rin. Ẹ bọ̀ náà mi bá jẹ mi lọ. Kó tó wà mí kéré. Wow! Hey! Wow! Ẹ nà. Ọjọ́ mi náà gbé nineteen years. Ibe hate him ọjọ́ wẹ̀ wò tó mi kí a dé Nàìjíríà. Ee, wẹ gbẹrẹ akpọ wẹ dọ na. Mm, wa kun ni viọ rẹ vbe ga sọnọ, yo viọ vbe ladian vbe na. No, you go run na. No, I cannot do that. No. Hey, you are one out. You are one out. Iba wẹ ne wẹ. Ọba, ni oni mẹ wẹ gba aro. Eh. Eh, eh, mẹ ya ne kẹdo wa ne mẹ vbe zẹ ọmọ kpa re. Maybe ya ti vbe wẹ ghe ma ti vbe gua gba vbe a no. Eh, I will see what I can do about it. Eh, na o. Ni mẹ vbe a rre, ẹ ti ma mi get vbe na. I ma like yan. Ovbi ọdọ mẹ gualọ. I na wa do de kun. Anyway, it's okay. Ya mo ko do vbe. Ni mi ta ni mo, o se ma hin na. It's my pleasure meeting you. Come. Oh, viene. Viene. Mama J. Get out of here. Ọmọ Chani fua. Ọmọ Chani fua. Dọmọ. O pia. Dọmọ, baba. Kuyọ, kuyọ. Eh, Maladia. Eh. Eh, baby, when I can, I want here. Eh. Come on. Eh. Come here. Everybody, I know where to talk well. Oh, thank you. Yeah. Come here. Come on. Come here. Eh. Odọ wa ba ye a. Eh, odọ ye vbe je. Eh, odọ ye. Kọbọ. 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 Miẹn ne. Ka fọ mẹ sọ. De nọ ghi vbe ka fẹ miẹn miẹn vbọ na? Eh, baba ni ehe kere kere. Eh, ọ ya ka. Ah, ẹ ka bọ zẹdo. Eh. Ẹ wa le. Eh. Pẹnẹ, eh, pẹnẹ, papa. Eh, papa, ọ zẹ ye ti wẹ ni, wẹ kekele. Eh. Ke ma je odọ, odukun ye je vbọ. Mẹ na rẹ toto. Ah, ẹ ye je. Ẹhẹn. Bẹẹni, bẹẹni. Ọ ma diẹ. Baba, gẹgẹ rẹ wẹn te bun. Mm. Ẹhẹn, wẹn sabọ do a de mo ti giẹ. Eh, ọrọ, ọrọ, wa miẹn. Dọmọ. Mm, du wẹ avbe mu biẹ ọrọ. Eh, ọrọ. Eh, wa miẹn. Ẹu, ọna ya tẹ mẹ wẹ baba. Ẹu, mẹ ke kpa ẹvbo na, iran vbe miẹn. Wa nu ototọ mwẹ nọ, ẹ fọkpa ma ye. Bẹẹni ya gbe ẹ. Bẹẹni, bẹẹni, bẹẹni. Ọvẹ, ọvẹ, ọvẹ ni ya ko. Na de mo ti giẹ. Na de mo ti giẹ. Dọmọ baba. Dọmọ. Ẹni ya la wa. Eh. Dọmọ baba. Miẹn mi, baba. Baba, tẹ ọmọ se. Ah, Adeyọ. Ẹhẹn. Adeyọ. Ẹ, dọmọ. Egberra. Agberra vba nẹ. A, oni ya te ya ghe vbe rhia na ya fẹfẹfẹ. Agberra vba nẹ nẹ. Ẹ, ọse mwẹ. Ma bẹghe ye oghọghọ sọbiọ owa mwẹ. Ẹ ma ta. Owa ye. Ovbi mwẹ ne ọ rre kodo vua. Eh. Ọ rre. Ọmọ ni, ne ọ diọn. Ọ rre vbe imẹ ne ọ diọn wa ni, ọ wa gu mẹ rre owa na, gu mẹ wẹ kọ na. Yẹ vbo? Owa khan da wẹ, ọse ọ da wa la owa mọ. Hmm? Wẹ ne ọ gha ma mwẹ. Ọ wẹ irẹn ro ne wa guọghọ owa mwẹ na, ne wa guọghọ caterpillar gua gua. Vbo? Ne I wẹ egbe wa bu owa vbe yọ. Ẹ, imẹ ghi vbe rinmwian, I wẹ kue, ọ wẹ, ọ wẹ ma vbe ọna, ọ wẹ ọ ye na ghẹ nene, nene, nene. Ẹ na wẹ ne ọ la ọ. Te a do bọbọ wọ vbe, ọ ye ke vbe do na sọ na. Obọ wa sẹ ẹse vbe rọre. Eya, ọ ghi a wa gọ mọ e. Ẹkpẹn nọ, ọ ghi a wa gọ mọ e. Ba ye ọghe ọkpa ne ọ vbe yo, ne ọ vbe yo, tọn vbe mu. Osanobua wẹ, Osanobua wẹ. A na vbe miẹn ighe ọ wẹ egbe vbe ye urre, vbe iran ne ọ do wẹ ọ wẹ fo nẹ. Ọ na rhie ẹdẹ ọvbehe, e vbe guẹ guẹ wan, ne ọ vbe guẹ mu ọkpa vbe ọvbehe. Wẹ si, wẹ si. Ẹ, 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 sẹtin wẹ mu ọkpa vbe ọvbehe. Wẹ si, ba. Wẹ si. Yo, baba, ogiẹn. Ẹ, ne I gha dee. Baba, wẹ ye? Wẹ si, baba. Wa, ẹ, ẹ, ma wẹ wa rre wa rre ọkpọkọ, ma da rre owa. Ẹ, ọ tuẹ vbe Osanobua da. Ẹ, baba, ọ te ke school soon. Ọ ma rre owa, ọ ghi hẹn mwẹ ne ọ si ẹvbo da. Ẹ, ọ, ọ, ọ rre, ọ rre ba. Ẹ bọ. Ẹ, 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 da. Baba. Yo. Da ọ si ni. Yo, mẹ ke school rre rẹ na. Wẹ ye si. Ẹ, school ye, wo ma ni ye school fees rre? School fees. Ten five. Ten, ten five. Ẹkpẹsẹsẹ, iye egbe, ẹkpẹva ọgbọn. Ẹ wa nọ. Pa. Hello. Ẹ ya ta. Ena ma wo se vbe, u ye ke wẹ, a tie nọ. Ivory Coast, Ivory Coast, Ivory Coast, ọ da Ivory Coast, awẹ ya wẹ ya tie. Wo ko ko do re. Isu bi wo na wa mu re. Ọ ya go we la. Ya go go ye do be, la tie ma sio, ma sio, mi ya wẹ ya tie ma, ya degedege. Ọ ko wẹ, ẹ o. A ya de gu ọghọ nọ na, a do gbe nọ kpa yi vbe kẹe. Ena te a gu ẹzọ nọ na, nọ gun rẹn gun rhie ẹguẹn. Ẹ, nọ rhie nọ diọn. Ẹ, ẹ. Nọ do rhie ẹguẹn. Na vbe, baba, igho na vbe, ẹ o, zọ. Baba o. Ah, o, o ri mi, ah, o, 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 isi papa to, to, to na vbe do ni na. Ni ọgọ mo kan. Ivbi iye eva gha rrie agbọn, da rẹn dẹ ye ọzẹ. Kevbe wẹ, uwẹ na kpa banban, ọ na ya tie mu wẹ kpa, u ye gha kpa. Wẹ gha vbe mu igho, unu na vbe odọ ni, u ghi a rhie igho gun. A vbe na rrie ighe sukuru na, I vbe tie ruẹ uwu aya. Ovbi mwẹ o, eh, ne I gha rre, Osaẹmwẹda ighe sukuru ọghẹ, ye gun mwẹ, a khian zọ. Ẹ ya do du gba kua. Ba wa ma. Ọtẹn ne ya di kosi o. Ajo, ya, ya do mu, ya do. Ime wa, e, e, e si je. Ama e pa je ka le. Agbabo. Ramusha. Afa. Osu ni. Ya ma na. Ya ku we dia. Ija, a ku me, we bo na. Ane gbe vberriọ na. Vberriọ ya wẹ fuẹfuẹ, ẹ mọ. O, wẹ ya die nọ. Wẹ a take na, wẹ na wẹ die ẹvbo. Emwi ni. Ọma mwẹ na, emwi ne u need. Ija. Wa gbe vbe nẹ. Ya die emwi nuẹn na. Ọghe ne ẹmwata. Ẹ mọ gu ẹ guan. Ija. Eh. Ọma mwẹ. Wa rhie middle start gu mwẹ na. Middle start. Ọrọ nọkhua. U ghi vbe wan month? A gbe yo gbe rre, wa month na khuo middle start. Ewa la ya dẹ rọ. Eva black. Later, later, ya dẹ nuẹn. Later. Later, ẹ mọ do ẹ. Ẹ, mẹ. Mi ka le wẹ, ya dọ ẹ. Ẹ, mẹ, o de, tọkpa sunu. Ya dọ ẹ nuẹn. Eke ne de. Eke wẹ de. Ẹ, wọ re, ne do a trip nuẹn, wẹ de gẹ. Mẹ ru wa kọ ẹ nia, ija. Wẹ mo khuo de mẹ ru wa. Ija, ru wa wẹ vbe dian. Ọ do gua odẹ gbọna sunu. Ọtiọnrẹn nọ dian mu kho di owa. Ọ tie ne kherhe rhie ye. Bros, emwa na Cote d'Ivoire, emwa na Nigeria. Edo State, Benin City, wọlé. Ọ wẹ je na, ẹ tie Cote d'Ivoire na. Tọ mo ko mo ko ade me do yi wa. Okay, okay, okay. Emwi nọ sunu, ya rhie igho nuẹn. Wa rhie igho mẹ. Ẹ ja mu ta. Ọghe ne wa ta. Ya rhie igho nuẹn. Ya ta wa rhie. Ya rhie igho nuẹn. Ija. Oni wo nọ na. Ya rhie 200 million nuẹn. 200 million? I fi akpa, I wa fi akpa. Eh, rika? Ijere, 200 dollar ya rhie nuẹn. 200 dollar. Ẹ mọ khama wẹ. Ija. La egbe. A gha fi 200 dollar kẹ naira. Oni wo na de. So a ṣe de ho ya. Ide. Ẹhẹn, ipa dọmọ. Ẹhẹn, ọdọ iwo. Ẹhẹn. Unu wẹ a ṣe dollar last. Ẹhẹn, 200 dollar. Okay, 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 okay. 200 dollar. Ọ na gha re 71,800. Hey! Ewo! Ẹ mọ ta. Ọ rhie nuẹn na. Ẹ ya fẹ wa, ọ rhie fẹ wa. Ija. Ọ rhie fẹ wa mẹ. Ija nuẹn mu akhian. Yẹ vbene wa ta na. Ẹ pa ne wo wa. Ya wẹ wẹ akhian. Bros, ọ wa khian wẹ. Wẹ gha khian. 200, I think ọ do gha 71,000 800. Ẹ mọ rhie nuẹn. Like this, you know. Wa ni na na. Wo ni ban. Ha! E se de ke fo Okay, fo ye. Eh, fo ye. Eh, no sunu. Ọ sẹ nu a di owa, mi a ti wẹ. Bọgẹ na. Di ya ko, ya ya ko no wala. E ba di ya ko. Eh, wọ. Wa yo we, we mo ko we mo. We gha khian. 200 dollar, o do 71,800. Ya rhie nuẹn. La o nu ta, ya ye bi yo. Eh, wọ re mo ka ma wẹ. Mo ka ma wẹ na. Sa gbe vo na. Te wa re, ọ si wa. Okay, do ni re bana. O do trip nuẹn. Ye dress ni we dress. Hey, ye. Na via je mi mu e. Hey. Oni re. Hello? Hey, ye. Mẹ vbe a te la wẹ ne ọdọ ma vbe yo na. Eh, that five motor na, motor sẹnẹ. Eh, account number wẹ gie mẹ na. U miẹn ebo mwẹ vbe odọ, that 6 million. Ivie na da yi, ivie ghe so na. Je mu ẹdẹ red jeep yọ o. Eh, rhunmwuda erha mwẹ vbe ọtẹn nekherhe wa guọrọ mwẹ, red jeep ne ọ rọ ya mu ne erha mwẹ. Eh, wẹ a ti ne ọ rọ ọtẹn nekherhe ya mu nẹ, girlfriend mwẹ vbe guọrọ mwẹ. Ya vbe mu ọkpa ne girlfriend mwẹ vbọ. Ẹhẹn, 24. 24 na. Gbọn ye otọ. Wa wurri ba rre bro do agbọn 24 di 24. Gbọn ye otọ. Emoti na. Eh, vbe emoti na na. Eh, na 21, 24 na. Ẹhẹn. Viẹ phone ni ba, u viọ ba rre. Wẹ ni de bi phone. Eh, bi bi phone ni. Eh, giẹ sẹ ya. Eh, u viọ ba rre. Ọ ya viọ nọ tẹmwẹ nẹ kherhe. Ikha o. Okay, okay, okay. Ọma na. My brother, la egbe. Ini moto a yan. Mo da jọ na. Ke o da moto. Ẹhẹn. Igho ni ọtẹ ke mẹ fẹlẹ kẹdo ade. Ọkpa sọ bọbọ. Ọkpa gu ẹwẹ ati nọrọ, red jeep nọrọ, emọ nẹ baba. Kẹdo ade mẹ mọ moto, ọ kẹkẹ mẹ mu moto nọ de baba na. Ẹ na, ọ girlfriend mẹ je vbe rọ. Ọ ke vbe jọ ni vbe wi jobọ ne uwa. Wẹ he. Idori ebare ebe ne ugbọn. Dede. Dede sẹ kẹ. Uwa sẹ ku ẹre. Masa wan dey call you, no be big. Me, we, me, I, me, we, we, I, Musa. Sagbebo, Hey, bros, ube wo wa vbe ẹghẹ na? Where do you? I'll kill you. E wa relax, man, na, e kiri ye na. Wẹ vbe khian ladian? Ije, first ya, first ya, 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 ya. Iwe me kiri ye. Vbene I die owa ne I mu baby mwẹ die owa, u ladian. Ah, sugar. Oh, you did that for say. Anyway, Anna hina. Ehe, o te vbene kere nọ. Oh, Ena. Bene. It's really cute. Oh, I must say. De nọ mose. Iwo mose. Uwẹ na ghe mose, yẹn ku ẹnẹ. Ọ makeup ne wẹ na ghe vbe nian. Bẹ mẹ makeup, mẹ a makeup ivan. Hey, ugo e o. Ṣùgbọ́n ma ikú ẹ. Mẹ ma ikú ẹ o. Oh. Ẹ makeup wẹ na ghe vbe nian. Wi, e brother na. Girlfriend mẹ nọ na, e baby mẹ. E girlfriend wẹ? My babe. Emi kebi. Cute. Ah, wọ́n tọrọ bọ́ ìkàkàkà, wọ́n yàn hùà. Wọ́n yàn hù. Ẹ, o se dey kiss me na, wa mi. Girlfriend mẹ. Ẹ jẹ́, ẹ jẹ́ ọwọ́ ẹgbẹ́ mẹ́nu. Alo gha lọ. Ọ sọ fani sọ fayọ. Ọna. La sa, wa o de ko se ri na. I am a cover. I like motor seller. Wẹ ki a. Ọni ọ dun ami owe ye, wẹ ami a dekọ tẹle ni kiri. Ọ ya wa. Ẹ jẹ, ya se ya ni mẹ na, ma bẹ. Vbene iya ọna ya change igba na. Ọ to wa iti mu ẹri idile. La bro, la o. Ugo le gbẹ jọ. De o de nọ e ajo. Ugo yẹ tẹ ba, wẹ tẹ ba. Ọna wa ya kọ dọ, gbe ọ vbe ebi na. Ẹn. To tẹ ba. What's wrong with most sha? Yes, yeah. Na makeup ina. Makeup, uwe. Forget o. Ẹhẹn. U ma gẹgẹ ba. Like ni wo? Like 2K or 1K. Ya carry the band, you know. Ẹ gbe mẹ, imẹ papa. Ya, you know, eh? Iwi mẹ go, ọgẹ nẹ dia lido ma ya. Nẹ de ne, Edo de, iwi mẹ go, ma ya. Wa ye fo a plus ẹ ku gbe. Igi plus ẹ gbe wo na plus. Sugar, I'm saying, say I'm okay, okay? Bene, who am I? Ẹ, bene. Bene. Bene, bene, mwẹ na ya ka, bene, bene, mwẹ na ya ka, mudu mo wọzọ, mwẹ nọ mi, ọni ọmọ na rere egbe, ne rere. Ẹ, ọni bene mi ni. Ẹ, o wẹ yi. Ọvẹ ma veri ọ. Wọ bene. Eri mi wa vbe gbe, like ẹ veri ọ. Ọna gẹ be yọ sha. Ibi ni, ọtẹn na, ẹ, no se no so the boy. Ọni na ya imẹ. Mo gbe na ya follow up. Eh? I understand. Vbene a mu ni mẹ, ye wa kun ya fẹ, kun ya khara. De oloju na ma ya ku fe lele. Sha, ami ni ghe ba de, ni ghe ba o. Wahala. Oye, oye na. Oye se. Wake. Era me te buni todo mi owe. Gudu era. Buni taya. Era. Eh. Era ke taya. Eh o. Okay. E taya ghe ra. Ọsotọ. Ọsotọ. Then me do mẹ. Me I go fuck am. Abi? Do wẹ, ẹ ra wa rire na wẹ ni fuck you enu rua rua. Ọ fu mẹ gbere sẹ. Ẹ taya. Eri mẹ ya pump ta nọ wa vbe. Emi na mẹ du sẹ re by day. Eh? Emi na mẹ customer. De eri mẹ ya lele owa house to house, house to house. Iya mu taya fuck e. Egbe okpere awu nẹ. You are a counterfeit. Wa so wa. Tama erha wẹ, e taya ni, wẹ ne ọ kie ẹre, ne ọ mu ye wheelbarrow, ne ọ mu gun ẹvbo office, ya pump ẹre nẹ. Ọghe ne imẹ kpa vbe office, imẹ i sẹ office work ya re, ne iran rhie owa ne iran pump ta ne erha. Your father must say, come my video. I mu here, you are ragamuffin. Come on, rera out, you tamera. Are you only girl? Idiot. Igho ne erha ya do, ina ya bleach wẹ la. Ọ ma sẹ na ya de taya gbọn vbe Jesu ati. Azua agbọn. Rabata. Mimi ya jẹ na. Ẹ wọ Samuel ji. Ẹ mọ Samuel sa dọ. Na ugbẹ nọ. Dọmọ. Koyọ. Dọmọ. Koyọ. Dọmọ. Ẹ na bi ju ẹ wo. Ẹ ya rọ gba egbe wa ra yan sa. Egbe ra yan. Ẹ. Koyọ. Iyo, ọ ma kpẹ gbe mẹ vbe rre. Eh, gbe wa mo. Eh, e mẹ da vbe rre. Dọmọ. Eh, da rre. Dọmọ sa. Koyọ. Dọmọ. Eh, o tunu ko ne ghe ni wo ne mote mote ni. Okay, ọtẹn mwẹ. Ọ travel out nẹ. Travel out. Iye ye fọn kpa ma je odọ. Eh, wa ma rhie nọ ba mẹ. Imẹ na vbe tie vbe aso dọ. Ẹ o, brother, mẹ rhie nọ bọ, I rhie bọ nọ bọ tẹmwẹ nọ wa. Ẹ o. Iye aso de vbe kọlẹ, ivbe mẹ na rhie jobọ na. I rhie nọ wa. No mẹ na rhie wa yu sẹrre. I rhie nọ bọ tẹmwẹ nọ wa, brother. Ma khian wa hẹ o. Dọmọ. Ọ ma o. Wẹ se. Oh, what a leap off. Hit the mossy. What's it? Inconscious. What be you? What be you? Mommy, you're looking good. Hey, G, how are you today? Oh, I must say, they find the more pause, Enios. Gbe mose gbe, you are Helios. Ọnu mẹ to. Mẹ ku, mẹ ku, a se kekere, you understand. Ẹ bẹ nẹ. Ẹ, Helios nọ rọ, ọ tọ mi ni vbo. Ọnu mẹ to, you are Helios. Ọni Helios. Kuyọ, ẹtu wẹ na kpa is a mafios. Ọni ẹtu mi nọ rọ. A ni mafia mi bẹ tu na. Ọ a like ọna wọ. Yeah, very, very kitalized. Ebo do ese na, we gba ma de wa na. All this Helios, Koturios, we have vbe agbale here. Agani, a time on here, I said, one, very soon. Yeah, I wanna know, but I'm my grandma na ya ife. Nika azebe country wo do. Koturios. Koturios. Helios. Eni ya ife. Eni ya. Me, se bona ze. So, you want to do it? Porporio. Porporio. What do you think of that? Ẹtu wẹ ta. Ẹtu wẹ ta. Ishi Pontius. Ẹ, notorious. Sagbabo. Wow. Ẹ ba ọ ta iwọ re. Ẹ, ibe nọ rẹ ni, u direct gun visa. U na tota kẹ. Ọ ka so mẹ pa. Sugar, sugar. Ọ tọ wẹ ni. What is the need for this interpose? Speak for twin na. Obi mẹ na we are twin here. Pasa pa. I say, pasa pa. We get to make it there. Wait there. Sagbabo. Okay, okay, sugar. No need for the mouth first, okay? Ni gha bi ju aro. Pasa pa. Ọ ni gha bi ju aro. Pasa pa. Sagbevo. Brother, u ni da vbe di ọna kiss kekan. Imọ na, imọ na mu yi o. Ọ gha wo. Gbẹgbẹ wo mẹmẹ, emi di mẹ. Ko to fun anti mu ẹru gi jẹ. Ijo. Wẹ, i ghi mu ẹru. Ba mi o. I ti ye plan ẹ nọ ta na, i je 2 million. Ya, ya, ya. Morocco brother. U nu ẹ nọ ma nu ẹ, ni la gha gun do digbo ẹ wọn khara, ni ye 1.5 million digbo ẹ. Mẹ lo digbo nu gbẹ. Awa, e di gbo ẹ ni. Sagbevo. Ẹ bro, to ye pa na, u tie. Nene bo mana, ọ ma mẹ fo. Iri mẹ gua, mẹ ma wẹ. Ye gbọdọ ni, ni wẹ ni ma gba nọ. Yi mẹ. Kẹdun ade mẹ ya dẹ. I ya dẹ. Mẹ, yi tẹ mo gbe. Ẹ tẹ pa pa, vbe unu wẹ seducious. Ya sẹ, all those notorious and pepperious nọ sẹ ba wẹ sẹ ni. Ya sọ alike ya ni. Olike, unu wọn sẹ du sẹ. Wọn ya wo se bi da wo. Ebi na na iwa pẹ. Enigho, ọmọ ye sẹghe na ya fian. Okay, igho ni. Papa mẹ sẹ. Ya. Ni mẹ wẹ ya ta ẹ. Mẹ wọ sẹ uki ọkpa nẹ. Ẹ wo, ọ ma gba, i ya kọ gba uki ọkpa. Ẹ vbe lo calculation. Calculate ẹ, ọ ma gba. Ọ ma gba, ọ ma gba, mẹ, baba. Mẹ ti wa ọgọ gba ni. Ọ ma gba. Na wẹ ọkẹkẹ. Na wẹ ya fian. Na miẹn lo na ya wẹ na ẹ vbe ya na wa. Baba ya wẹ. I mẹ gu rre. I ma wẹ nẹ, mẹ kpa ẹvbo na rre. Ọ kpa mẹ to na wẹ na te gha bia yọn rre wẹ, nu wẹ gha da. Igho ni mẹ ghi ra na. Mẹ du wẹ mẹ gha giẹghẹ wo wa. A wa zẹ. Na ka lu ọni nẹ. A wa zẹ gbe nẹ. Igho ne. Unu ko to vua. Eh! Enu wẹ rhie oya ba na. Enu sunu vwọta. Dene ni igho guẹ, u wa la owa na, u ye nẹ. Dene ma di igho nuẹ. A nọ okọ ni wa gbe vbe agbọn. Wa ba la wẹ gbe. Dene ma di igho nuẹ. Ọ ma di igho mẹ. Egbe wa bọ mu aro. U wa rhie ovbi mẹ igho do sa ye owa. Ayamọ, ọmọ ne ọ ke Uganda rre. Isalikpa mu laba iwe ne yu aro. Tu agbe ra kọ wu ma nu a rhie agbọn ra agbọn ye ẹsẹ. Ọ ma ni igho mẹ. Madam, la ọ, ha? Gi ma ko. Igho mẹ. Gi ọ ma ni igho mẹ. E Musa, e Musa. Vbe ya gbọn yan? Wẹ vbe wẹ a kha u ma ye osi fua. Iyọn na, eh? Ẹ jọ fe mẹ nọ. Wẹ, osi, ọ ni igho nu ẹ dia yi. Ọ ma ni igho mẹ, baba. Wa ke, wa na sie mẹ ye na. Baba, ma rhie mẹ. Wa rhie igho ni mẹ. Igho nẹ. Vbene mẹ mudia na, baba. Igho gha gba gu mẹ, igho ma lele mẹ rre. Gbọ vbe ọvbu. Musa. Mẹ wẹ tọtọ mẹ mọ kẹ, mẹ do vbe dọ vbe yi. Musa. Igho gue mẹ o. Musa, wẹ. Imẹ ngo. Ẹ do gbe ta. Igho ma lele wẹ rre. Awa o. Avbe igho ne uwẹ wẹ ọ gọn mu wẹ, a ma separate ni. Unu ya nẹ. Iba gboruọ. Musa. Wọn nẹ ra. Ẹ gue mẹ. Musa. Ne uwẹ ya rre, ne uwẹ ya rre ke do ra do, wẹ mẹ ne igho ni elu. Ba mi igho, igho gọmọ, ọ ma separate, igho gọmọ, ọ ma separate. Igho mwẹ ya rọ gu mwẹ lu, wa ya fẹfẹfẹ, ilu ya fo. E pastor ghi ne igho ya separate, uwu igho guẹ. Ogun ọ gbuẹ a. Ọwọ yẹn gua. Agun mwẹ emian, no fi ẹmẹ. Ogun ọ gbuẹ ni na guẹ emian. I gha le ma ho imota, i gha le ma owiẹ. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, i gha miẹn fiotọ ne ọ ghi fi wẹ ne a dẹ gun mwẹ ni, ẹghẹ ya, ya dun mẹ ma lo mwẹ ghe, e Musa, ba vbe ghe tu ye kodo fua. Ha? Baba la gun mwẹ ni. Ogun ọ gbuẹ. Ọ righo mẹ. Uwẹ ghẹ gha wẹ ovbi mẹ. Ọ ma righo ne uwẹ. Awa o. Oge. Ye ọ ma righo mẹ. Udo oge. Emu ne u lọghọ na kpe udo oge. Ẹkọkọ. Ẹkọkọ Musa. Musa. Ọ ma righo mẹ je. Wọ ne okọ ni ugbo. Khian. Baba gun. Khian, khian. Khian, khian. Khian, no. Khian, mu tu arigho mẹ. Pa bẹ wa. Musa. Gba lele. Lele a khian ne u mu lele ẹbọ vbe ẹ, u ya te vbene uwa ya vbe, vbene ọ ya rhie igho nuẹ. Wa ta fo nẹ wẹ egbe la owa na. Wẹ, igho ma lele irẹn ke nene emwi rre. Wa wẹ na. Ọ ma ni igho nu. La ọ. Ẹ ma ta. Ọba mẹ. Ẹ ma ta igho nu. La ọ. Igho ke gue mẹ. La ọ. Ọba mẹ. Osifo! Osifo! Mu ade ne khian. Musa, Musa! Mo igho. Ah! Yes, yeah, wo. Mo igho. Egbe o. Musa, Musa! What the hell? Musa! Osifo! Musa, Musa! Osifo! Sifo no ga! Wa ku gbe wa. Wẹ nọ rhie mi igho re. Ọ mọ igho re na, ogba ujo. Yo, i mo igho. Yes, yeah. Egbe kpao. Egbe o. Zọbọji. Obi mo wẹ gho. Emo wẹ gho. Egbe wa. Me do mi money. Okay. Imẹ ya mi ude. E o no la wa re. Sifo. Ino nu ya mo. Okay. Mẹ, igho sa. Hello. Igho sa. Osifo. Igho gbẹrẹ jẹ. Uganda. Awa. Ẹ wa gini na ya. Ni a tọ na ẹ. Ọfẹ ko gbe. Talk to my mother. Talk to my mother. Ẹna, ọfẹ ko gbe. Iye vbe dẹ etrosa ni mẹ, avbe ukpọn. Ọfẹ ko gbe. Osifo. Uganda na wẹ a. 6000 dollar ẹ tẹ wọn na. Okay. Wa ye yahoo. Very. Ẹ na tọ, ẹ gada. Ẹ na. Ọ na khuẹ vbo? Ẹ na tọ ma. Na yo bi tu egbe. Ọ na gbara gbara si toro to. Ọ na gbara si toro. Yes. Vuja vuja. Hello. Vuja vuja. Yo khuẹ, mo bu ẹ. Mo bu bi a. Mo ta ka. Yo no no mi ana. Egbe kue na ya. Gbe ya ye na ye ju kada. Ẹ ma ni ko tere te ni me nia. Ado, wala mi. Sagbọn, baba. Wẹ kue emwi ne ọ sunu ru nẹ na. Vbe ru uwa si mẹ ladian sin, vbe ru uwa ju uwa nẹ? Iye Osifo rre, ọ na bu e Musa a dee wẹ igho ne ovbi irẹn mu nẹ dae. Vbene a nọ ọtuẹn ọta sẹ, ọ ma kha vbe igho. Okiekie vbe obọ okhuo ni zẹdẹ, ọ tuẹn na do miẹn kue wẹ. Ọ ye kha wẹ ọ ma mu igho ne irẹn, sokpan irẹn na do miẹn kue ma, mẹ wẹ, irẹn mwẹ kọbọ, irẹn mwẹ kpini. Ọni bra Musa. Musa. A wa do ni fo kherhe, ọ iran si ẹkpa. Ọgbẹkpa na wa lele iran re. A wẹ irẹn gualọ ẹe. Ọ zẹ giẹ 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 giẹ, I na wẹ ya. Irẹn, a na do ye picture ladian. Vbe ọ sunu, ọ wẹ vbe esi ọ na gbogbo ni rẹn vbe odọ. Ọni bra Musa. E job ni e mu nẹ, wẹ ọ rhie igho nẹ, ọ ma do winna, ọ na lẹ a dẹdẹ. A wo papa gbe o. Wẹ ya ni, ẹ tọ bi odẹ. Ọ tuẹn ru owa ya tie mi. Ọ kẹ mi o. Musa. Iye ne u yu vbọ nẹ, ọ yan kan ba na. Amẹ do tọ wẹ nẹ. Okpẹkpa sẹ emwa na ma, wẹ gbogbo ni ẹvbo wẹ si wẹ dọ. E job ni e mu nọ, mi gọdọ na lẹ a dẹdẹ. Bọsọ tọ, bọsọ tọ. Ka ma wẹ, na yo dọ e Côte d'Ivoire. Okpẹkpa rre ba wẹ kori da si ọkpa. Ọ wẹ ugbo, ugbe ni ẹvbo wẹ si wẹ dọ ni. E job ni e mu nọ wẹ, u rhie igho nẹ, u ma ya winna yọ, ọ na gualọ a dee. Ẹmwata nọ. Baba, ẹmwata nọ. Hẹn? Ẹmwata nọ. Musa. Trouble mi gba nẹ, na lodọ la wẹ si. Musa, wẹ rre Côte d'Ivoire. Ọ ma gba o. Ọ fe, ọ de fe. Ọ fe lẹghẹ ni, baba. De emu na do afẹn yan gbe mu. Wẹ si wẹ de emu nọ mọ ni. Baba. Wẹ si wẹ de emu nọ mọ ni. Baba, ẹmwata nọ. Ẹ wẹ te ya gbu ẹ, wẹ si wẹ dọ. Ọ ma wẹ o, agbọn na ma vẹ. Musa. Ne uwẹ vbe odọ ma da mẹ. Ne uwẹ do na lele otọ nọ, na lele ovbi ẹmwẹ. A tata bọ tọn yi zẹ. Ne ọ ya yọ vbe do ke emwi yan. Baba, ko ke emwi. O mẹ. Mẹ na wẹ egbe do a le na. Ya dun imọto, a mu ya dun emu wiẹ nọ. Musa, eva na mu te ọrọ ọrọ. Ọ yẹn wa baba. Eva na mu te, vbene ọ rua wẹ vbe aria na, ebi ọ vbe rua wa aria. Ọ yẹn wa. Mẹ na do wa le na tọn nuẹn, wa igho ya fẹ rrọọ de wa mọ, wa mọ ọtẹn, ọtẹn rre wa mọ sere. Na ye ya de biẹ, na de mọ ti de, ni ni ya bọ. Hẹn? Ke ọ ma ta, ma ta, te iran gbe ma. Erriọ khare, I ghẹ na wẹ, mẹ ne ọ rre emwa, mẹ vbe ku ema sẹ irẹn. Egbe na nọ a miẹn sọn, ọ ya ye kakaka. Na je. Hẹn? La wa, lai lai, ma rre. Gọ ye ẹgbẹ ne iran mu nọ, ne iran ji tẹla wẹ. Ọ pie kara rre lotọ. Baba, I ka viọ ẹre ke wẹ. Te tẹla wẹ, wa do ya kpọlidun wa na. I na nọ iran wẹ, ọ na ya yọ odọ. Ye mu tẹla wẹ, ọ ye po, otọ ni ya kpọlidun. Awọ ya mọ. Awọ wọ ya. Ya wẹ. Awọ ya ya. Ni wẹ ni ya bu ni mo. Vbe da mo. Vbene u ye, ọ kẹkẹ ne uwa ta. Vbene obọ ofẹn sẹ, ọ ya tọ la vbọ ẹre. Ọ ma kẹkẹ ne ọ ma fian yan egbe, ifian yan egbe, ọ si oyi, ifian yan egbe, ọ si owoghe. Ọ si emwi dan ke emwi dan ya fẹ gua, emwi ne ọ ye uwẹ ruọ nẹ, do uwẹ. Unu yo, ẹdia gbọn ẹfẹn ne ọ gbe ma wan, ne u je, u yọ kẹkẹ ne u ta. Ọmwa ke ọmwa ya fẹfẹfẹ, ọmwa kẹkẹ ne ọ fẹn mwẹ gbe. Ọre nẹ. Daddy, ọnẹ rẹ. Ọ wa to. Isha. Sani da. Baba. Owa wa yo wa na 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 je. O je a ma kpolo wi ẹrọ. Iya kpolo ẹmọ. Ya ra osi nẹgbẹ ọyan ọja rẹ. Wẹ mẹ na jẹ. Wẹ mẹ o. Tama mwẹ wa yo wa yo dusi ọmwa gbe. Owere Musa. Musa. Ekede na. Ọwọ. Bọna wi. A wẹ Musa. Gọma je ẹvbo na no wi jo wa tie o. Côte d'Ivoire. A wẹ Musa. Ọ ma sọrẹ, ọ ma sẹ gbe ko, a ma wẹ te ọ rre Côte d'Ivoire. Awe to ni wa wa to we me. We. Ja, Musa no wi je wa bọ ogwe ra. Iye bọ me jo ra we o, ai bọ ghe no ka ro na bọ iye. Ẹwẹ. Mi ogwe mi ni ni wo. A wẹ ẹvbo esi. Musa na ya gbe e job nọ ma. Te ọ gha mu gbobọ, ọ gha gbe e job, gha gbe e job lele ọmwa. Ugbo, a wẹ ne okpia ne ọ fi igho, wẹ iran ya gbe e job na, ne ọ ya miẹn igho, ye kevbe ọ miẹn igho. A wẹ ọ bu erha jọ owa, do gha si iran osa, wẹ ne iran do rhie igho ne irẹn. Ẹvbo na ma jọ ẹvbo ebo, e Musa ma Udazi. Rọkpa. Dame họse vbe. A gha gbe wẹ ne ẹ i mwẹ ekueku, emwi ne ekueku ọ miẹn ruẹ. U kha vberriọ? Iyivbi. Ẹ i na wẹ khin a rhie emwi gha rre nene, ọ rhie a rhie nene Côte d'I, ẹvbi a tie Côte d'Ivoire. Wẹ ne ọ do kpa rẹ. Ni ẹn nọ kpẹn. Baba, Udazi, uwẹ ẹse. O wẹ kpẹn wo sa gọmẹ kọ ya. Ya rhie emwi a rre vbe osi ya gbogbo. Ugbẹn so, ivbi eka gha te vbe vu igari ye otọ nẹ, ivbi gha rọ gha ya kpalọ. Ọ ya kpalọ lele iran. La. Ẹvbo na ma jọ ẹvbo ebo. Côte d'Ivoire. Ọtẹn te wa kpasẹ vbe a yi.